Бӱгӱнги кӱн бис Михаил Васильевич Чевалковты, баштапкы алтай абысты, эске алып јадыбыс. Бӱгӱнги кӱн дезе божогон кӱни болуп јат. Бу бистиҥ дезе темди бодозо, местности, бистиҥ де как агару деп айдарга да јараар деп, мисал айтадым. Баштапкы алтай абыс, баштапкы алтай бичиичи. Оныҥ учун бӱгӱнги кӱнде дезе бис бу Оҥдойдыҥ серкпезинде јуулганыбыс, бу республиканыҥ приходторынаҥ, Улаганнаҥ бир канча кижи келген, Горно-Алтайдаҥ епископ келген, бистиҥ епархияда башкарып турган. Ӧскӧ дӧ јурттардыҥ, городтыҥ священниктери, абыстары келип дезе, бу протоиерей Михаилди дезе эске алып, литургия служитьтайла, литургияны да, оныҥ сӧӧги салынган јерде дезе панихида болгон. Анайып, бӱгӱнги кӱнде дезе бис бу бистиҥ баштапкы абысты, баштапкы бичиичиди эске алып дезе, мындый байрам, служба ӧткӱргенибис. Јаан быйан.